Dia sih kena sih. Nah, dia sih kena. Ada yang periksa aja. Kasi ada minta. Sementara. Anunna, iya. Itunero. Iya, nunna na mariawa kan. Ituna. Itu nuna agak-agak. Alang kilo. Air tak ada mata itu. Ada dia nah. Oh, sansara jappi. Iya, iya. Pas mani. Iya, masih lebih ramai. Ini cuma dua anak. Enre maje mu. Hei. Koni, koni. Cowok ni mattanda jarinna mani kese. Oh, iya, kan. Ulu, ulu, ulu. Wah. Ulu, ulu. Reha, reha. Aro, jokkani, kasar ni dulu. Jokkani, Kak?